Jòdi-la, mwen ka alé montré zòt kijan pou palé anlè démantibilaj-la adan lang Gwadloup. Dabò pou yonn, ni plizyè mo dito é démantibilaj, kontèl dékalaj, démantibilaj, dékalboraj. Lè ou gadé, pou di lè ou vwè on biten ni dékalaj, on jan nou pa sa réparé ankò, nou pé pa sèvi épi ankò, ni plizyè vèb é léta, kontèl dékalé, dékalboré, démantibilé, dékalbaré, détwi, krazé. An 2021, yo dékalboré Tou Gaba. Lè ou vwè sé on débòdman ki ka krazé, ni on vèb ki ta-y, jilé. Lavalas-la jilé pon-la bèlman. Apré sa, tini dé ou twa vèb nou sa fè lizaj pou di lè ou vwè sé on gran zòn ki krazé, konsa, dépwélé, dézolé, piyé, plimé, pliché, tiyé, zagayé. Siklòn-la manké zagayé tout péyi-la. Pou fini avè sa, adan lang Matnik, moun sa di dépotjolé an plas a krazé. Konyéla, vidéo-la fin, kifè a pita.